Iki, mpa'a domi, Iki. Iyo, Om. Mai ta mpa'a ni, ta lampa ni. Tabe. Iyo, Om. Mai ta mpa'a domi ta dei aka. Mai, Iki, ta mpa'a domi dei aka. Mai, mai ta mpa'a dei aka. Ta mpa'a dei aka. Iyo, Om. Dei aka. Iyo, Om. Mau dua kaki. De. Tu, ato kartu ya. Tu, aku ato kartu nggomi. Ngolu wara, Om. Iya, poda ma ta mpa'a wa'u. Iyo, wa'u mpa re. Poda ni, Om. Poda ni, Om. Keroci kena ato kartu ni, Iki. Aira. Nah, mungko apa pede re? Nggomi ma lampa, Iki. Ya, Om. Kenapa gini tuh? Ede ngau la Iki kamana e, ti koa nahu ake ni. Ti pas nahu ake ni, ti koa ncau nahu, tetap la Iki pala. Iyo, iyo, iyo. Ti wara na ake ni. Waco lampa wali nggomi. Iyo, Om. Ede kamana e, de ngau la Iki kamana e. Ti wara wali na nahu re ni. De ngau. De lampa wali mu nahu re. Lampa nggomi re. Lampa. Ti wara na nahu re. Iya. Koa ncau-ncau nahu re. Iya, Om. De lampa ra ni. Aka di kone tuta ku nahu re kamana e, koa ncau-ncau re. Iya kai tu ni, koa ncau-ncau nahu re ni. Ayo lampa ra nggomi, Iki. Dua. Ayo, Om, de wara ja nahu ake ni. Au ja koa ncau-ncau kai nahu di nggomi ni. Nahu tio wa'u wara ja nahu pede. De, wa'u de. Londo wali nggomi de. Lampa. Ya, Om. Om. Wah. Au wali re. De dua wali ha. De ngau sia kamana e. Ede uma de rai. De koa ncau-ncau nahu ke wali ka dua ke. Ngena, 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 ngena. De ka dua. Kamana e, pusing nahu mpa ro la Iki koa ncau-ncau kai re ni. De lampa wali nggomi re. Ya, Om. Lampa wali nggomi re. Pas wali. Ta, Om. Wara atau buat tu bune? Nanti, Om. De wati wara na ke, Iki, de pili tuta ku ra ka mpa ke. De ngau sia kamana e. Aduh, berlakai. De lampa ni nggomi, Iki. Lampa nggomi re. Nggomi ma ore buam re. Iyo, Om. Ma, dei ta, Om. Waco lampa ra, Iki. Ngena nahu ne au, lampa ra ni. De au re upa. Upa londom re. De wara ja nahu ni. Wara ja nahu upa re. Tenang-tenang, ai jana hari kai nahu re. De soa, de londo upa wali, wara ja nahu upa ya. De wara ja nahu upa re ni, Iki. Ai jana hari kai nahu re, nggomi re. De wara upa nahu, au si di koa ncau-ncau kai. De wara re. De au re. Ede nomor gaple la beli Iki kapala e, de pili tuta e. De ngau ando to'i Iki. Kartu nahu wara made ke ni. Ku bune ku carana ke, wah, udah, nyerah nahu re. Ngolu nggomi re, Iki e. Wara gaple, wara anu re ni. De wara koa nahu re, Iki. Wara gaple duam re ni, kartu re. Koa ita, Om. Koa ita, Om. Koa ita, Om. Nyerah, Om. Reke ra, Iki. Wara koa nahu re ni. Au kombi ndake kaina. Dua-dua ke sia re, de bajara. Reke ra, Iki. Sabune ore na poinna nggomi re? De nahu ore pu kartu ke. Wara ciwi mbua pala ke. Nggomi ampode lima mpa re. Reke, Iki. De po, de ore nahu, wara 40 nggini, 50 nggini da kalao ke. De kombi ba au na koa ke nahu ke. Nahu fiki-fiki wa'u. De. Reke, reke, reke. Koa ita, Om, koa ita, Om, koa ita, Om, koa ita, Om, koa ita, Om. Ngau la Iki kamana e. Pili kone tuta. Koa ita, Om, koa ita, Om, koa ita, Om, koa ita, Om. Iyo pala. Na baru ngolu la Iki pala mpa ake. Pili tuta kamana e. De ando to'i ake ma kakoa nahu. Wara pa mpa'a-mpa'a na'e-na'e si wale kakoa ma nahu la Iki pala. Tiap hari-hari kaina nahu akan ba au re. Poda kapoda nahu pede. De ngau ando. Kombi HP aka loa kai ngolu sia ka. Nahu tio wa'u na. De au ku ngolu kai Iki. HP ake ku pala ngolu kai Iki. De poda pala ake ku ngolu kai Iki pala. Iki e, Iki e. Ake ku ngolu Iki e. Dia tu ngolu aja tu ini. Ini mana?